Tanü tetsürtem Lai bushiba anogo nung, kü nem iba sentong agitsü maongka asünung kanga pela noktaker, tatsüka sarasademdi. Temeim taochi agi sünga aliba ozü tianglur Tsüngrem, iba mapang tajung moatsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Mapang tatsüka ne o nungi Oba, onoki ne o taroktem angatettsü merangdang, onok ajak den nai jembiang aser iba tanela o, onok taküm nung benshia aotettsü, angateta alizüng tonga arutettsü Oba nai aojiang aniang ta mepia sarasademer, nai mulungba ama dang süang. Amen. Tanü agütsüa aliba onükji, kodak lenmang aser kodak, aser iba Lai bushiba nung amendaktsü asoshi agütsüba Laiji, Mezüng Peter tapu 1, 4 nungi 9. Kodang iba indang bushitsü asoshi bilema sarasadema liasü, idangji kodak lenmang ya koma ka litsü ta ni kanga dang bilem aser Tsüngrem dang sarasadema aliba mapang nung, kü mulungjang nung ken kati yamai jembi, kangki lenji kodak len. Aser iba kangki lenmang nung ni kidang ya anira, tanga lenmang melika, aji ayadokra bangla sangwa sengkümji mangutsü ta asüba iba jagi jembi. Alima lenmang toktsüdi, na aser ni asenok ajaki tekümtet agütsütsü asoshi pa chir yoka kangki dong nung angenloker shiaruba, iba Khrista, iba shibai asenok ama meimchir kümer külen, na aser ni meimba yong, pai kangki dongi atur külen, iba lenmang ne dang aser kü dang sayu. Iba lenmang nungji asenoki manidakra bangla asenok ajak kodak lenmangji metongtettsü. Mezüng Korinth tapu 1, 17 aser 18 nungji, kechiyong baptitsütsü asoshi masü, osang tajung sayutsüngitsü Khristai ni yok. Saka Khrista kangki ainji amajok kümdakja lir ta aser pai shisa taka o nung sayutsüngitsü ni meyok. Kechiyong tesamatsüba purtem asoshi kangki oji tamashi, saka asenok kümzükba purtem asoshibo ya Tsüngrem ain lir. Osang tajung tetezü, temenen aser tasüba koktettsü asoshi, Yisu kangki nung sür shiarubaji ibaji lir. Aser iba mapa yabo nisung shisatsü kolok kisüng agi angatettsübo tamakoktsü. Saka iba ya Tsüngremi atongtetba sentong ta Pauli kanga dang jangja iba Lai o nungji shia angur. Tebu Tsüngremi asen meimchir temenen asoshi tapensatiba perfect sacrifice, tapensatiba tenla agütsübaji iba ya ta angur. Aser iba kangki osang tajungji angashir amangbaji tekümtet asoshi tenüngdaktsü lir. Tanü alima nung, mungin sangrasangji alima meimchir shisatsü dak tamang akar. Anungji osang tajungji peta nanga magizüker, aser convince masür iba yagi ta ashir aser jembir. Anungji sama aliba purtem asoshi, Tsüngrem ka meimchir asoshi kangki nung asü ta asübaji kanga tamashi ama bilem. Mezüng Korinth tapu 1, 23 nungji, saka onoki kangki nung angenlokba Khrista osang tajung sayutsüngir. Paji Yihuda nungertem asoshi temetsüdakba lung, aser Greek nungertem asoshi tamashi. Yihuda nungertemi temaitsü bushi, aser Greek nungertemi shisatsü bushi. Tsüngremi tasübaji akok aser ibaji joko kangkiji Tsüngrem tashi. Aser iba jagi temenen akoker aser nübur nem taküm tasen agütsür ta asübaji asenoki iba nungji kanga dang jangja angur. Ni amanger asenok ajaki kodaki aoner. Aser jangrar, aser ibaji benzüa meranger. Aser ibaji koma ka asenoki tongtettsü, tanü asenoki taküm lia aruba nung ibaji kanga dang tongtibang. Alima nung tashi ana, yimli ana, teti atsüteper, Tsüngremer yimli aser Mojinger yimli. Kodak koba tebang agi rasa jembitsü makokba lima ka. Aser ano molomi tekangshi ta asüba. Yangi Tsüngremji kotak nung alir aser idakji yimsü asür, Isaiah tapu 66:1 nungji yamai shia lir. Kotak kü menden aser alima kü tetsüng ajemetak. Mati 5:34 nungji yamai shia lir. Kotakji Tsüngrem chuba menden lir. Iba ya temeshi purtem, tekümzükba purtem atema tematiba alizüngbaji lir ta angateter. Ano ainkartem, ainkar Elijah, Tsüngrem mopung ka ajanga kotaki aniaruba yangji, asenoki 2 Chuba 2:1 nungi 12ji züngra angutsü. Ano Imla chir Micaiah Tsüngremi kotak nung pa menden nung telok tuluba anasa achichilen aser abelen mena anguba asenoki angur. 1 Chubatem 22:19. Tenyar Paul ya kotak tasembuba indang shia angur. Kong pai nisungi mejembitettsü o, koba nisungi jembitsü makok aji pai angashiba indang asenoki 2 Korinth tapu 12:1 nungi 4 nungji shia angur. Aser iba laishirtemi ashibaji, mezüng, tanabuba aser tasembuba kotak nungji, mezüngji, asenoki tang alima nung ozü sangtem yimzüba angubatem mezüng kotak. Tanabubaji, petinu, ita, anü, asen tenük agi anguba tashi, ibaji tanabuba kotak. Tasembuba kotakji Tsüngrem alidak, iba indang Pauli jembiba ta yangi asenoki angur. Ano asenoki tenyar Johan dang miim aliba kotak kishi lapoka jungkai adoka sayuba Jungkai Adok tapu 4:1 nungi 2 yangji asenoki kanga dang jangja shia angur. Anungji Tasen Lai aser Tejen Lai anaprongla nung tatembang bushiba eschatology, tatembang bushiba angateta agizükbaji iba ya lir. Tang asenok aliba lima yabo teti alitsü atema masü, samaotsü aser kotak tasen aser alima tasen ibaji melentsü. Isaiah 65:17 nung, kechiyong ajiang, ni anüng tasen aser alima tasen ka yangludagi, aser taoba mapangtem mebilemtettsü, aser temulungjangi maidaktsütsü. Ano 2 Peter 3:10 nungi 13, 10 nungji yamai, mi agi yimsa aotsü aser alima aser idakji aliba ajak rongtoktsü. 13 nungji yamai shia lir, saka pai nangzükba amato anüngtem tasen aser alima tasen kechi nung temeshi purtem alir aji asoshi asenok ata alir ta lai o nungji shia lir. Anungji kotakji tejangja lir ni ta asübaji lai o ajanga asenoki itemji kanga dang junga angateter. Tsüngrem yimli aser kotak yimli indang kodang jembir, asenoki iba ya angatettsü ken merangdi. Yisui kotak yimli indang jembidang, iba tesemji Tsüngrem alidak kotak masü saka Tsüngrem sentong aser pai mulungba inyakba tesem ta ashiba asenoki angateter. Mati tapu 4:17 nungji reprangdangra, iba mapang nung jagi Yisui sayutsüngitsü tenzük aser ashi, Nenok temulung meyipang, kechiaser kotak yimli anasa lir. Kodang Johan Baptitsüba puogo ta angashi, Yisui pa Galil limai aru aser kotak yimli indang sayutsüngitsü tenzük. Yisu shia arur külen anogo 40 nü tashi, pai par nütsüngtem den iba Tsüngrem yimli indang jembi. Osang tajung kaket nung Tsüngrem yimli ta asüba ya 122ben tashi amshia asenoki angutsü. Yihuda nungertemi Tsüngrem tenüng ya amshitsü tsübua bilem. Anungji Tsüngrem melen parnoki Kibur, mesüra bangla kotak ta ibaji melenshia amshi. Anungji Mati, Yihuda nunger ama Tsüngrem yimli melen pai kotak yimli ta amshi. Saka anapronglaji kotak yimli aser Tsüngrem yimli anaprongla tetezüji kasa dang lir. Süra bangla Yisui Tsüngrem yimli jagi kechi shiner? Par mapang Yihuda nungertemi pelua amshiba oren kaji iba yimliba ya, Tsüngrem yimliba ya liasü. Saka pai iba teratetbaji tasen ka agütsü, meaning tasen ka agütsü. Yihuda nunger bilem, tatembang anogo nung, par tsükchirtem ajak Tsüngremi atsüngdoktsü. Aser ibaji koba Messiah teshimtetba lir pai arua ibaji David indang tera nungi arua Ibaji ochi nung aser yimjung nung yimsü asütsü ta parnoki amang. Isaiah tapu 9:6, 7 nungji asenoki züngra bangla yangji kanga jangja angutsü. Yimsüsüba pa tapubang nung alitsü. Aser kodang ano Daniel nungji reprangdangdir tapu 7:14 nungji pa yimliji samatsü makok. Anungji Yihuda nungertemi Rom yimli atsüngdoktsü asoshi parnoki merang. Tashiyim agi Tsüngrem yimli bener arutsüba asoshi parnoki merang. Anungji telok ka Zealottem parnok adokba asenoki otsü nungji angur. Aser parnoki Tsüngremji sendoker külen alima yimlidak tali ranglokba indang asenoki yangi kanga dang jangja par yimya nungji angur. Ano külen reprangdangra bangla Yisu nütsüngtem ya, pa den külemi senzertem ya, Yisu jajanga iba yimli ya bener arutsü südi ta parnok ya ibaji mangdangti anishiba asenoki angur. Aser Yisu sür shia arur külen tua, iba yimli indang kanga metetnüa pa dang asüngdangba asenoki angutsü. Aser ibaji Tenyartem tapu 1:6 nungji shia lir. Pilati Yisu o bendangba mapang nunga, Na Yihuda nunger chubaji asü ta asüngdangba asenoki angur. Yisui langzü, Ni chuba ka ta nai ashir, Yohan tapu 18:36 nungji asenoki kodang züngdir, yangji angutsü. Yisu aruba mapang nungi iba yimli ya alima nung tenzük. Asenoki pa dang kibur tekümzüker chuba ta ajar saka asenoki pa alimai aruba mapang nungi, alima nung pa yimli jangja jangja amenokba mejangjai südaktsüba asenoki itemji bushidangra bangla metettsü. Küm 800 shi lia Isaiah ainkari pa asotsü aser chuba yimli indang jembi, Isaiah tapu 9:6, 7 nungji angutsü. Anüdoklen nungi shisatkartemi Jerusalemi arua Yihuda nunger chuba soa libaji asüngdang, Mati tapu 2:2 nungji angutsü. Yihuda nungeri Messiah, aser Greek nungeri Christos tetezü kasa dang, Tsüngremi mezüja shimtetba. Aser ibaji Yihuda nungeri Messiah ta asübaji temeshi yimsüsür ta angateta lir. Chuba ta angateta lir. Yohan tapu 1:49 nungji asenoki itemji angutsü. Zekaria ainkari shinba ama Jerusalemi takok ngua aiba. Ne chuba ne dangi arur ta Zekaria 9 nungji asenoki shia angur. Yihuda nungeri Yisu pur Pilat nem agütsüdang, iba ya Caesar anema tsükchir chuba ta shia agütsüba asenoki angur. Yisuji mapa aser pai jembiba o ajanga jangjar. Kodang pai temenen tanelatem aridokdir aser shirangertem aneptsüdir, Tsüngrem yimli parnok madangi aruba ta shia angutsü. Aser Luk tapu 11:20 nungji yamai asenoki ano kar angur. Saka ni Tsüngrem tashi agi temenen tanelatem aridokra, ajangla Tsüngrem yimli nenok dangi arua lir ta pai shia lir. Mezüng Yohan tapu 3:8 nungja, Tsüngrem chir jungkai adokbaji mojing mapa samatsütsü asoshi ta shia lir. Anungji Yisui shinübaji shitakba tsükchirjibo mojingbaji, aser ibaji ajanga temeshi tanela raksatsütsü meranger, ne taküm aser kü taküm iba alizüng kodak lima matongtsü asoshi, ibaji raksatsütsü asoshi merangba iba tsükchir indang pai jembir. Aser iba temenen tashi anema raratsübaji, tashi tait nisung den metemdanga pai amshiba asenoki angutsü. Kodang Mati tapu 12:29ji züngdir asenoki jangja ibaji angur. Nisung kati tamasa tashi tait nisungbaji alena meyura, pai kodaser tashi tait nisungba kidang jagi ia par rongsen rakzük raktemtettsü. Pai tashi tait nisungbaji tamasa alena yutet nungdang pai par kidang rakzük raktemtettsü ta shia angur. Yangi paradox ka asenoki angur aser ibaji Khrista ajanga temenen purtem kümzükbaji Tsüngrem yimli lir. Saka ano iba yimliji maneni medangdangi tarutsü indang pai sayur. Tanga iba lima nung iba Tsüngrem yimliji arua lir. Aser ano medangdangi ibaji ano tatembang anogo matong tashi ibaji asenoki maneni aotsüba indang iba oji asenoki angur. Kodang Mati 25:33, 34, Mark tapu 14:25 itemji züngdir, yangji asenoki kanga dang jangja angutsü. Aser iba paradox-i, masü ama, meputep ama saka tatembang nungbo shitak ta asüba iba paradox-i ya lir. Ibaji Yisui Tsüngrem yimli indang jembibaji lir. Tang asen aliba lima, aser maneni tarutsü kotak lima indang jembibaji yangi asenoki angur. Jungkai Adok tapu 11:15 nung. Idangji tenyar tenetbubai pei jangzüji apu aser kotak nung ola tulu adoka ashi, alima yimli aser Kibubar aser Khristar meyong yimli akümer. Aser pai teti tatem makai yimsü asütsü. Asenoki agütsü aliba Peter kaket nungji kodang reprangdir, yangji Peteri züluba shiti iba ya bendangertem arogo dangi züluba asenoki angur. Aser rishi kangshi ajanga amok meren mapang iba ya züluba, ajungshia züluba, aser bendangertem kija masü saka ano yangi Yihuda nungertem akar item nungji dena Yihuda nungertem Christiantem parnok dangi züluba asenoki angur. Tiyazü nung mapang mapang shia tamangertem aitsüba indang. Aser ibaji Mezüng Peter tapu 3:16, 4:12, 13 nungji asenoki jangja shia angutsü. Mapang kabo Christiantemi Rome nungerji metsübui liasü. Aser yamaji Paula Rome nunger yimsüsür aser sepaitemi mapang kabo pa kümzükba, Yihuda nunger ket nungi kümzükba asenoki angur. Rome yimli nung ya Yihuda nunger yimsübo mela liasü. Anungji Rome nungeri bilem Christiantem ya Yihuda nunger yimsü nung sect tila ka ta parnoki ibaji angateta liasü. Nero yimsüsüba mapang nung, iba mapang nungi tenzüka Christiantem rishi kangshiba asenoki aji kanga dang jangja angutsü. Aser itemji tiyazü kulitem amshia rishi kangshiba aika asenoki angur. Rome yimti Nero tasa tamajung agi anogo asem aser aonung asem tashi arungbaji Christiantem dak tongloktsü aser iba nungjagi rishi kangshiba asenoki angutsü. Mezüng Peter kaket ya Christiantem taküm ka lendong tesama rishi kangshi mapang tasü ita Tsüngrem dak yimlatsü indang züluba. Yangi tamang mechi Christiantem tai tulu benshi ama obendang aser tepsetba indang yangi asenoki angur. Anungji iba ama tensa ka nung Peteri iba shiti ya Tsüngrem chirtem dangi züluba ta asenoki angateter. Rome yimsüsüba kübok yimsüji tapu ana küma lemdanga liasü. Mela aliba yimsü, aser memelaba yimsü, aser Christiantem ya memelaba yimsü nungji züngoker külen, iba mapangji rishi kangshiba mapang ajuruba. Anungji Pauli Yisu tanaben arutsüba, iba indang nükla nung yur külen tamangertem dang ajungshia, tamang nung tasü ita alitsü indang züluba asenoki angur. Aser ibaji tang mapang aser tarutsü tia indang aremzüka litettsüba indang züluba lir. Lai oji yamai Mezüng Peter 1 nungi azüngtsü. Peter Yisu Khrista tenyar ka nungi Tebu Tsüngremi shimteter tiyazüktsüba aser Yisu Khrista dang tashi angadaktsütsü asoshi tanelai meshitettsüba purtem. Ponta, Galatia, Kapadokia, Asia aser Bithynia aser prokshia aliba ainertem dangi taochi aser tesünepsang. Asen Kibuba Yisu Khrista Tebu Tsüngrem sangang, tatem anogo nungji jungkai adoktsü, renemba tekümtet asoshi nenok shir Tsüngrem ain agi tamang ajanga nüka lir, nenok atema kotak nung rizüngba, mesamatetba, temerük aser rema motetba senmang angutsü asoshi, pai pei yimlibilem tulu ama do, tasü nungi Yisu Khrista shia arudaktsüba agi, taküm timla asoshi, asenok tanaben sotsü, sama aotsü, saka koba hon mi agi atitanger, ibala hon dang nungi sentiba koba nenok tamang lir, iba tamang atitangba Yisu Khrista jungkai adokdang, tenüngsang aser sentsüwangshi aser tetushi ngutettsü aji asoshi tenüngdaktsü yari, tang kenpi ka tatitang tapu aika nung shisa am saka nenoki nenok tekümtet nung kanga pelar. Nenoki pa mangu aji saka nenoki pa meimer, anungji tang pa mungui, munguia amanga jembiba, mejembitetba tepela agi aser sentsüwangshi agi sünga nenok pelar. Nenok tamang tatembang oda nenok tanela tekümtet nenoki ngua lir ta pai züluba iba nungji asenoki angur. Anungji yangji kodang asenoki reprangdangdir, iba mezüng tapu ka aser ana nung pai shinübaji teshimtetba pur. Aki mapang nung Yihuda nunger dang teshimtetba pur ta aji amshia liasü saka yangi pai kanga dang tasen oren ka bener arutsübaji. Tangbo tangar dang nungi balakaji Christendom ta angateta nenok teshimtetba purtem aja ta parnok dang ashiba asenoki ibaji angur. Aser iba Tsüngremi shimtetba moangka dang tuluba kecha mali ta yangi asenoki angateter. Aser ibaji tapu asem. Mezüngbuba nung teinyaktsü nung, khuret nung aser tayongzükba challenges balala item nungji ta asenoki angur. Aser iba arogo yangerbaji nisungi yangluba lokti ka masü saka Tsüngremer tatem maka sentong aser nükjidong nung tenzükba ta yangi asenoki angur. Aser item tejangraba, temenen nangzükba aser taküm melenshiba item ajakji Tanela Temeshi tashi ajanga dang iba ya jangja jangja aji inyaktepba nung Peteri iba nung pelaba indang asenoki, benjongba indang asenoki angur. Shiti tongtibangji yangi asenoki tapu 3, 30 nungi tapu 4, 6 tashi nungji angutsü aser iba nungji Christiantem rishi kangshiba mapang nung teimla, tematiba teimla, Tsüngrem Khrista dak asen ama nisung kümer alua kangkidong nung sür shia aruba mapa indangji kulia süba asenoki angutsü. Peteri shiti temang tenzüka, Tsüngrem sangang ta zülua lir. Aser ibaji kechiba ta asenoki reprangdangra bangla yangji taküm tasen, sentsüwangshi, aser teimla, aser merüktettsüba, aser asenok taküm nung iba senmangtem indang shia angur. Yangi itemji kodang asenoki angatetdir, iba teimla nung asenoki alizüng tonga kodakji rangloker aotsüba indang tali jangja angateter. Tapu 3 nungji asenoki reprangdangra bangla, yangji taochi aser teimla indang shia angutsü. Aser ibaji tekümtet, tekümtetji asen sasa masü ta shia lir. Asen sasa masü saka Tsüngrem yimli bilem, Tsüngrem taochi, aser tematiba tashi asen nungji ajemdaker lir. Aser Tsüngrem yimli bilemji, asen tashi mait, aseni tai menaba, temerenshi, ibaji tayadokba, ibaji lir. Aser taochijibo asenoki angutsü malang, nai aser ni angutsü malang saka Tsüngremi odang agütsüba iba taochi indangji asenoki angutsü, aser tematiba tashiji, temenen purtem nem taküm tasen agütsüba iba indangji pai kanga dang jangja item Christiantem dangji rasa züluba asenoki angur. Aser pai iba mapang nung ya doxology ka agütsübaji, Tsüngrem tenüng sangang ta agütsübaji, aki Yihuda nungeri agütsüba ama masü saka tasen ka pai bener arua agütsü. Aser ibaji talang nung aliba Tsüngrem ka dangi aji jembiba ama masü saka anak nung oda Tsüngrem ka Yisu Nazareni, Yisu Khrista ajanga pa tsüngdangi tanur ama asenoki tamang teimla nung yimla aruba indang iba tenüngsang agütsüba ka pai Peteri iba ya jembiba asenoki angur. 4 nungji asenoki reprangdangra bangla yangji, senmang, inheritance indang shia angutsü. Aser ibaji 3 nung aliba teimla, tekong 3 nung aliba teimla jembibaji yangi iba senmang ta rasa shia angur. Aser Peteri yangji olung asem amshia metemdanga rasar. Aser ibaji mezüngbuba nung samatsütsü, raksatsütsü makokba kaji. Tanabuba nung ibaji menentsütsü makokba. Tasembuba nung ibaji rema maoba ta pai iba senmang, Tsüngremer senmang indangji shia angutsü. Aser mapang ajak nung Yihuda nungertem, Israel limaji, aji tsükchirtemi arua raksatsüba, aser parnok taküm aser yimli ajak aji raksatsüba, iba nungji metemdanga, iba Tsüngremi agütsüba senmang yabo shingaia kecha tashi agia raksatsü maoka aodi ta asüba ibaji metemdanga amshiba asenoki angur. Tanabuba nung ibaji menentsütsü makokba. Aser ibaji tesayur parnok mapang nung tiyazü tesayurtem jenti adoka, tekülem tiyazü jenti adoka, parnok mamangdaktsüba, mesüra bangla iba raksatsütsü, menendaktsüba, merangba mapang nung ibaji atishia, iba Tsüngrem senmangba yabo kecha agia menentsü maoka aodi ta ashiba asenoki angutsü. Aser rema maoba. Par lima naro tajungtemja pungur külen ibaji remzüka rema aor saka iba senmang yabo balaka. Aser ibaji alima taküm temelenshi jagi tangshitsü makokba. Aser kechiba ta asünang, kechiba süra iba ya, Khristantem senmangji Tsüngrem ta shia angur. Tenüngsang tapu 16:5ji kodang züngdir yangji kanga dang jangja shia lir. Kibuba kü senmang aser kü marok, kü tarutsü tia nai dang kümzüka ayur ta yangji shia angur. Tekong 5 nungji asenoki reprangdangra bangla yangji tekümtet indang shia angutsü. Aser Tsüngremi iba tekümtet angutsü asoshi kümzüka nüka iba tatembang mapang tashi anitsüba indang shia angutsü. Aser yangji amshiba oren kaji, sepai den amshiba oren ka, aji guard sa ta shia angutsü. Nüka kümzüktsü, aser ano iba denji teti repranga alitsü ta asüba, aser ibaji alizüng tonga, tatembang anogo tonga nungji, ibaji kodang arudir Tsüngrem dak alaka shingaia ibaji meinyaktettsüba indang jembiba ka asenoki angur. Mezüng Johan tapu 2:18 nungji yamai shia lir. Tanurtem, tatem anogo tongogo, Khrista anemertem arudagi ta nenoki angashiba ama tang joko Khrista anemertem aika adokogo, aji agi tatem mapangji tongdagi ta asenoki meteter. Tanabuba Timothy 3:2 nungjia, saka tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta metetang ta shia lir. Anungji iba ama tensa mapang nungji tekümtet tejangja angutsü asoshi Tsüngremi ibaji nüka, ibaji ngutettsüsa yaritsü ta asüba iba assurance ya agütsüba indang asenoki angur. 6 aser 7ji kodang reprangdir, yangji asenoki rishikangshiba indang aji shia angutsü. Aser Christiantem taküm nung tia tensa ajurutsü shitakba indang bener arubaji yangi pai amshia lir. Aser kodang iba tatembang tongdir Khrista tekümzükba jungkai adoktsü. Sentong ajak nung tatembangji kasa dang lir saka Christiantem atemabo iba rishikangshiba ya, iba timtem, iba ya tatembang masü, saka iba sülenjang ano tasen teimlaji lir ta asüba iba indangji ashiba asenoki kanga dang jangja angur. Tendangba, kechiba tendanger ta süra oset ka asenoki tajung asü majung ibaji tendanger. Mesüra tashi ait asü tashi mait ta tendanger. Aser asayartemia iba amaji parnok taküm nung tashi ajak endoka exercise agia, iba training agibaji parnok tashi lula akümtsüba atema masü saka parnok tali tashi ita tajungtiba parnoki perform asütsü mechi nung iba tendangbaji na parnok agir. Kasaji hon arongba merüktetba ama Christiantema iba ama merüktettsü asoshi tendangba arutsü ta asüba Peteri jembiba asenoki yangi kanga dang jangja shia angur. 8 aser 9 nungji reprangdangra bangla tepela indang shia angutsü. Aser ibaji tepelaji tarutsü atema kecha rizünga ayuba masü saka tang yangi pa chirtemi ibaji pelateper ta asüba ibaji Peteri asenok dang kanga dang jangja shia lir. Yangi Peteri Yisu den külemi lia jaja. Aser Tenyartem Mapa kaket nungji asenoki züngra bangla iba amaji pa nütsüng Yisu den külemi aliba. Saka pa ano yangi oren ka shia lir parnok dang. Aser iba orenji saka tanü tamang tenük agi angur aser amangertem temoatsüba ta shia angutsü. Johan tapu 20:29 nung Yisui pa dang ashi, nai ni angu nung nai tangbo amanger asü. Shiri mangu aji saka amangogo, parnok tepelatsü ta shia angutsü. Süra koda iba kotak yimli jagi itettsü? Yisui pa sayutsüngiba nung jangja jangja yamai shia lir. Mark tapu 1:15 nungji, mapang tongogo aser Tsüngrem yimli anasa nung aitogo, temulung meyipang aser osang tajung nung amangang ta shia lir. Johan baptitsübai yamaji kanga dang jangja iba indangji shia angu. Aser ibaji tanü na aser ni, asenok ajak dang iba osangji agütsür. Temulung meyiptsübaji, aseni menaba temenentem, asen tashi maittem, ibato temulung shia regret sa ibaji bilema yangji alitsüba indang masü. Saka iba ya tajungtiba inyaka, asen taküm telongtiba nungi melenshia ibaji liteta sayuba iba indang. Aser kokoa temulungjang nungi ibaji bushia taküm melenshiba indang jembirba lir. Tsüngremer tekümzükba yimlijibo Yisu alimai aruba, kangkidong nung asüba aser shia aruba nung tenzüka sangdong adogo. Yangi Laiputi shisashir mungin C.H. Dodd-i pa ya ashiba ka realized eschatology, metetta aruba tatembang bushiba ta aser pai ya ashir. Tarutsü alibaji tenzüka togo, tang tudak lir, tatembang leni aor, ta pai shia lir. Yangi temeimba adianutem, Peteri jembiba otem, kotak lenmang aser kotak indang, aser ano Tsüngrem yimli indang, kotak yimli indang jembia arogo. Item jagi aitsü asoshi, asenoka koma renema lir ta ni ayongzükner. Mati tapu 7:21-23 züngrabangla yangji asenoki kanga jangja shia angutsü. 21 nungji, kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar shiai kotak yimli aitsü makok. Saka shibai kotak nung aliba Kübui mulungbaji inyaker paji dang aitsü akok. Kibuba, Kibuba ta ajartemji yangi tiyazü nütsüngtem ta shia angutsü. Tebang agi dang nangzükba, ibaji tema tazütsü agi dang aliba purtem, tamangertem. Temulungjang taroktiba nungi kokoa nangzükba, mesüra Tsüngrem bushiba, iba takümtem masü. Yohan tapu 14, 1 nungi 6ji, kodang asenoki züngdir yangji kanga dang jangja angutsü. Aser Yisui pa dang ashi, lenmang, atangji aser taküm ni lir, ni ajanga mesüra shingaia Kübu dangi marur. Yangi asenoki angateter, Yisuji tekümtet angutsü asoshi lenmang sayur ka kecha masü, guide ka kecha masü, saka paji yangi ana ka shia lir, taküm aser ochi tenzükdak ta shia lir, source of life and truth. Anungji iba source ji asenoki bushia morabangla, kotak lenia anitsü asoshi Kalvari lenmang lenji asenoki morabangla, iba Yisuji ne taküm nung, kü taküm nung asenoki magizükrabangla, asenok asoshi iba limaji benzüka asenoki metongtettsü, motettsü. Khristan taküm ka nung item Peteri ashiba ama, shimtetba purtem. Aser iba Tanela Temeshi ajanga asenok temulungjang nung aka asüdaktsü, jangradaktsüba, bushidaktsüba, nangzükdaktsüba, teimla akadaktsüba, taochi, Tsüngrem taochi ajanga dang, asenoki inyakba agi masü. Aser iba tekümtetji merüktettsütsü asoshi mapang shia item tatidangbatem, ne taküm nung, kü taküm nung, aliba nung asenoki arudang itemji jangja, tepela tulu katettsü asoshi. Aser iba sentsüwangshi korang, sentsüwangshi lima, iba lima jagi otettsü asoshi, asenok ajak merangdi ta, yangi iba Tsüngrem o ajanga asenok ayongzüker, tangashirtem Tsüngremi tali moajang. Ni tatsüka sarasademdi. Oba Tsüngrem, ne taochi ulura, ne o ka jembitsü asoshi onok metemsü, aser memerükba taküm lir saka Oba, shisatsü tila ajanga ne o ka lemsadang, iba kotak lenmang aser kotak indang, Oba onoki benzüdang, iba lima ya teti asoshi masü ta nai shia lir. Aser iba amaji, iba lima nung onoki item tia tensa ajurudang, onoka mipar bangshia, aser na tali bushia, temulungjang taroktiba nungi itemji angateta, nai onok meima, ne chir alimai yokba onok menen asoshi, onok kümzüktsü asoshi yokba angateta, ibaji Oba litettsü nai taochi agüjangma. Tang nungi tenzüka Oba item otem ajanga onok taküm nung, tanela nung, asentenshidakjang ni ta, taochi meshia sarasademer Oba nai mulungba ama süang. Amen.